Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukili, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Malia Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo, ingeta, ndinga kikilu ntoma zolanga ovova, ndinga ya kiese, ndinga ya luvuvamu, ndinga ina ya mfunu, idina vo iluvene kiambote kwa yeno onsono luta kutulanda mu lokolo kiaki, ye ndonga onsono ikwiza kutulanda ku nima, iluvene kikilu kiambote kieno, lumingu lwambote kwa yeno onsono, nkokela mbote kwa ndonga onsono ita kutulanda mu lokolo kiaki. Nsiuka ambote mpe kwa ndonga ina inga kwiza kutulanda mu nsiuka. Fuku wambote kwa ndonga onsono mpe ikutulanda omu fuku, idina vo twizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo, muna mokena kaka mambu matadidi yeto Ako Idina vo lumbu kia unu, tuvwandilanga vava nsanda, na YouTube tuta lutila muna kimvuka kina ye nkumbu Kikongo Talk Show, mu Facebook tuna mwamu Malongi ma Kikongo, idina vo lutulanda, lwenda sonama, mpasi vo twatumuna e salu kieto kienda okuntwala. Idina vo yeno Akongo awonsono, ke lumoni nsoni ko, lwiza twazangula e kinkulu kieto, lwiza twazangula e ndinga eto, konso muntu keza kakundikila e fiani kina kazeye mpasi vo e salu kieto kienda okuntwala. Lembo mosi ke usukulanga mbolo ko, kansi lembo mitanu vo 10 mitoma sukulanga mbolo. Idina vo yeto tukwizanga vava muna mokena, kansi yeno mpe tuzolele vo lwatadila kintwadi yo yeto, lubokelanga mwamu moko yeto, lubokelanga mpasi vo lwavananga mpe ngindu mieno, lwavananga e ngangu zina luna zau. Idina vo lwauna tuzolele sadila, wiza kikilu ndonga, Nkongo awonsono, wakala Nkongo wa ku Ngola, wakala Nkongo wa Congo RDC, wakala Nkongo wa Congo Brazzaville, ovo Kongo dia Mfwa, wakala Nkongo wa Gabão, yeto awonsono, twakala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena mpe ku kimosi. Idina vo twizidi diaka kwa mokena moko kieto kia unu, kina mono mosi ko, kizeye ko keti yavova nzenza, keti kansi ka nzenza ko, yani se ntungi kwani. Walutila vava kala e yayi nzo ani, kansi ntangu zankaka muntu uta kutulanda mu lokolo kiaki, ka kina twamokena yani, yani kakala ko, kanze ko. Idina vo mvovo ikumvana mpasi vo yani mosi kadisunzula, kavana nkumbu ani, kavana e vata dina kevwandanga, mpasi vo nkangu awonsono uta kutulanda wazaya nani ngita mokena yani. Kadi mono e nkumbu luzeye yo kala Malia Masamba, muna Kikongo Malia Masamba. Idina vo mvene mvovo kwa ngwa nkazi Mayingi, wadisunzula kwaku mpasi vo e ndonga awonsono yazaya nani ngina yani, ovava nsi a nsanda, va tuvwende. Kiambote kiaku mbuta Mayingi. Kiambote, ntondele e nenga Masamba. Mveni mbote kwa nkangu awonso a Kongo bena kutulandanga. Yetu tukila vanga nge salu kia nkangu a Kongo. Omu nkumbu ame yavutukila diaka Mayingi. Mbimbi a nkanga ilandanga kuna nima, mbimbi a nkanga i kanda. Moyo nkangu a Kongo, mbimbi loko nkumbu. Ilandisa mpe nkumbu, e nkumbu a kanda dia kise ye kingudi. Kansi ke tukwenda vala diayingi ko. Omono i nzayi mosi ya nzayi ya Kongo, i afrocentriste mpe, kansi yalongoka vo, konso bina ozeye, kulendi kala kaka, kulendi lunda mawonso muna nge mosi. E kuma kutu, vovo mosi uvovanga muna diki. Nki kavova kani kiakete tukaya, tukadi kana vo, o mambu, nazar, mavo tuzaya, wavo mfunu a nkangu a Kongo, tuvavanga vo nkangu a Kongo wenda kuna ntwala. Bizayi biawonso tuna ditwau, tuvangilanga e ngolo, kwiza twakayananga yetu awonso. Ntondele e nenga Masamba. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Mayingi, ngina yeno ovava o lumbu kia unu, vava nsi a nsanda, va tuvwende, vana viozi, mpasi vo twamokena mama tadi etwa Kongo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani, e Kikongo i ndinga eto, mambu meto wau tutatu vava, mambu meto tuvovelanga, i dina vo, luiza, lubaka e kunda yeno, lubaka e iti yeno, lufonga, lukosoka, mpasi vo, luiza, lwawa e moko ya yetu a Kongo. Moko ya yetu a Kongo kwaku kadi ke sakana kutu ko, tuta kikilu tutanga kwe Kikongo kwaku. I dina vo, kwa ndumba ye matoko, mbuta, baleke, ngudi, mpaka, una ozolele vo kalongoka e Kikongo, moni longoka kwau e Kikongo, Kikongo na bonso ndinga yawonso ivovokanga vava nsi a ntangwa. Vo kaluzeye ko, e Kikongo ndinga mfunu kikilu, Kikongo i ndinga isukulidi ye ingana yayingi. Vo katubidi e kingana kimosi, e kingana kiakina, ntangu zankaka kiankufi kwani kina, kansi o mambu mevaika muna kati ka kingana kiokio mayingi. I dina vo ngina mpe ye mbuta Mayingi ovava, mayingi mpe tuta ovava mu lumbu kia unu. I dina vo, ntu a diambu detu tuvovela, mbuta Mayingi okwiza kutusasila o ntu a diambu, e diambu dina tuvovela unu, fika ye ngwala za Kongo. Fika ye ngwala za Kongo. I ntu a diambu tuvovela lumbu kia unu. Muntu una kikilu watoma sikila muna kutusasila ntu a diambu dia unu kiaki, yani una, mbuta Mayingi. Mbuta Mayingi, lenda kutusasila e ntu a diambu tuvovela o unu kiaki, kadi nanga mpe ndonga ke babakisi ko, nki diaka kiokio, nki diaka bevovela, i dina vo, utusasila o ntu a diambu, fika ye ngwala za Kongo. Ye ngwala za Kongo, ya. Utusasila, keti weyi disongele, mpasi twazaya yo mono yo nkangu awonsono. Twazaya nki disongele, ye nki tuvovela muna kati kwa ntu a diambu dio. Vovo kwa ngeye. Ke diambu ko, ntondele e nenga Masamba, muna kumbana mpovo. Vovele okala, e diambu vovele unu fika ye ngwala za Kongo. E fika ibokelelwanga muna ndinga Falansa conte africain. Aka kani bevovanga histoire. Confusion tuvanga histoire. Kansi unu ke tukwiza ta fika ko, ke tukwiza ko fika kitiza. Kansi e diambu kuizidi, twazayisa o mfunu a diambu diadi ne, kuna muntu lenda kala kwaku vo diambu vanganga. Omona mpe kutu mvu miayingi ovanganga, kansi diadi ne diambu kuzaidi kwa. Kinga zave, e lekwa kisundidi o nene, muna zaya o mfunu ya konso diambu dina ovanga. Oku diambu vanga, kuzaidi o mfunu ko ke lekwa kwandi ko. Bau fika tuvovela ye ngwala za Kongo. Muna nsi eto a Kongo, kuna kwa nkangu a Kongo, muna ntama nkaka zeto fika batanga. Muna mavata, ovo muna mbanza, omona o wantu wamana kudia, omona bevwanda kulu kimosi bayantikidi ta e fika, e fika mpila ya mpila ina. Oyu wata kotanga mpe mu kalasi, omona mpe twatanganga livre, omona vo noir, akelo ba, mama yi, mikombe ele demo, ekono no so ya kati ya tangi ba e kalasi, mikombe ele demo. Wau, e yani lekwa ikalanga, mu kalasi mpe kutu wata kotanga e kalasi, omona mpe, aula kalanga ya conte africain, omona ya yimbila. Donc, disongele vo diane diambu, ke dina diambu dia nkatu nkatu. Ankaka zeto kuna yantikidi, ankaka zeto fika batanga muna mavata, muna mbanza. Ngovele kala muna kalasi mpe twayenda, no wantu mpe. Aula mpe batanga. Kala kalasi mpe ta eti ya kufika. Kansi vo twizidi o ku Mputu, zazi nsi za mindele tuvwandanga, tumonanga vo, omona, muna nzo ya se yo muntu, vo ke se ke kwenda lekesa o mwana andi, omona kafeti kwenda kuntangila e livre. Mpito mwana kaleka. Kansi zazi ne livre betangilanga o wana, fika ikalanga mo, ibetangilanga o wana. Vo twizidi diaka mu televisão tutalanga, omona, yani lekwa tubokelanga dessin animé, yani lekwa ya onso. Fika besonganga kwa na disongele vo e fika, ke ina lekwa kia nkatu. Vo yeto tukwetanga, fika katumonanga kwa yeto mama, mama vali ya nkaka yeto mama. Kansi kwenda vala ko, o mfunu a fika nki. O mfunu a yandi fika, una vo, ngindu za mwana ke zibulanga, o mfunu antete, o mwana wakena mwana kete, nafeti kuntula muna contact ye nza, ye universo. Muna fika, wanu kukala kuntele fika, muna fika, vo mutadie fika ya onso, kiakala fika ya nkaka zeto, kiakala fika twayenda longokanga muna kalasi, kiakala fika ya yani ntele europeu, wa Amerika, ina mwana nkanda, mwana nikaleka. Kiakala fika ya ikala dessin animé, desenho animado, nanga muna ndinga. Omona kaka bulu bevovelanga ye nti ye kingandi. Ekuma o mfunu a fika, o muntu kafeti kota em contato ye universo. Kafeti zayanga e fulu ke vwandanga, kafeti va zaya, e nkumbu za bulu, e nkumbu za nti, ya e lekwa onso, kafeti yo zaya, kazayanga vo ke yandi kaka ko imu. Kansi muna fika, malongi mpe mayingi mekalanga, una mvovele kwe fika, mpila mpila ikalanga. Yaka fika ikalanga vo, malongo wana kazayana ye universo, ye nza. Kansi yaka fika ikalanga mambu ekuma e nza yayi tuzingilanga, ke yeto ko twayantika yo, yayantika kala. E mvu tuzinganga ova nza yayi, ye mvu mina miavioka, wantu akaka kukuta bazingi ova nza. E mvu mivioke, misundidi, e sikulu, misundidi kute mvu yeto tunazinga. Yo tukadilanga vo muna mambu mavioka, tulongokelanga o mambu. Yo mambu. I diadi nakina, e fika, mfunu ikalanga. Wau yeto, o bi kweto yeto nkangu a Kongo. Tukalanga kavuwa, unu wauna, mono una nkala, fika nkwiza vova, o fika nkwiza vova kwa wana, wantu ka bevova. O mambu mantama, kansi mambu tubokelanga yeto mambu mantama. A mindele o mambu mau mantama, yamu unu lumbu, bena mu vangila. Kansi mpila ya vangila kaka besobelanga. Mwene vo e diambu ne se diata e fika. Se diambu dia ntama, se diambu dia kinzenza, kuma nkangu mia onso mevangila. Donc, ekuma mfunu kikilu fika, ngindu za mwana ke zibulanga, kalongokanga o mambu, bantule mbaki pilu, ekuma wa kekala kola, wa kekala kituka mbuta, o mambu kekala bwana na mau, ozeye wo. Ai, diadi diambu yamona dio kala. Kansi e fika, ngindulwisa muntu diaka kivananga e rêve, sonho. Ekuma muna fika, kuma e fika, o mambu mawonso betanga muna fika, ke mekalanga makieleka. Maka mambu, ne se tulenda vova. Muna ngindulwisa o muntu. Yo vana o muntu o zayi. Wavo fika tuna vovelanga, kilendi vovela ka fika kivene teze, teze keso kimosi mvana. Ne se muna ko, kama ko, fika ki kideyama. Konso kuno wanu, akaka bebokelanga vo fika kia Moni Mambu. O mono kuna zunga kia mase, ma ngudi za twabokela na baminunga, baminunga na mungi ne bafuluzi. Wau yandi Moni Mambu, zieta kwandi kayenda zieti, loko deya kayenda. Wele bwana nkento mosi, wakaviwanga kwandi nkento mosi wasalanga mpatu andi, ovo bilanga biandi, wakala yo mwana, kansi kakala yo ndezi. Wau ndiona nkento wakamone Bamuninga, vo, noko yandi kafisala mpatu andi, muntu ukuntalila o mwana nkatu. Oyandi obokele, vo, e Moni Mambu. Wenda kuntalila o mwana, e mbala zino babana wo kansi. Vo yokele mbala, wau dia e mbala, dia yo mwana. O Moni Mambu, mpokele kudia mpo, o Moni Mambu wakayenda, wele bwana ndio mwana, o mwana. Wele bwana baba. Wau kayenda, o mwana, una tala o mwana, oyokele mpe mbala zandi. Wakayoka e mbala, wakamanisa o yoka e mbala, oyokele mpe mwana, mwana undidi. O nkento akayiza, wasala e mpatu bunene. E Moni Mambu mwana ke, e Moni Mambu mwana. Yadia e mbala, wan yoka e mbala, yadia yo. Mwana ndi, kipikise mambu, bele samba, kansi wabayenda samba, o Moni Mambu, bamvene kwa nindu. Ame Moni Mambu yokele diaka. Kuna kayenda diaka, wele bwana wana ndumba, batutanga kwau nasu. Wana ndumba, e Moni Mambu, za kitu pola pola isu. Esu, esu. Moni Mambu mpe wakayenda. Wakalwaka o babana, baki do mwi, wakaba pola pola isu. Mene ba pola pola, wantu bamwene. Ale wabayenda samba, kadi ndio Moni Mambu mene kuba pola pola isu. Ka wabayenda samba, kuna bayenda, o Moni Mambu ovene. Waya e fika wavo ya ugwanga, vo kubakise, vo gingila kwa kako. Wekina vo ndio mwana, ndio muntu Moni Mambu, oyokele mbala, oyokele mpe mwana undidi, bele samba, kansi ovene. Kansi vava ambuta, diambu bazolo vovesa, e diambu bazolo vova. E mvovo mieto nge muntu wa ukivanga, kizayanga kusinka muntu. E kuma, ondiona muntu antete, ondiona nkento asalanga mpatu andi. Uma muka vova, e ba muninga da kunta yo mwana, mbala mpina vana wau dia yo mwana. Wau ba muninga, wakavanga mbala wau o mwana. Isonga da kunta yo nkento, yani mosi wa vana luve. Wana ndumba mpe bakutanga lutu lwau, yau mosi babokela mundi mambu. Bakukupola pola, mundi mambu, mpe de pola, pola misu. O meso, donc, e longi diaki fika kina vo, muna mvovo mie, kizayanga, e kuma, e mvovo miaku, mwana kaka ulenda mubakisa, mpila ukaka. Yadi wa e longi, fika baba. Mpovelezo, e fika, yayingi ina mpila mu mpila. Vo fika uzo. Nufeti zayanga yo, obakisa. Vo kubakisi, kola moko kabambudi. Kansi fika mpe ngindu za mwana diaka izibulanga, e kuma o mwana vo fika nuna tezanga. Wau vo yani fika ya mbote kiyangalela, e kuma e fika, leko ya mbote kalanga yangalela, kikala yangalela, mama fika. O yani, muna ntu ke kala mo lunda. Wau vo zeka lo lunda e fika, disongele vo wa lunda, ke kwenda kota mpe kalasi, mambu ke kala longwa muna kalasi, lunda ke kala mo lunda, keti zeka disongele vo e fika, tipo treino ya treinar, yavane treino, memória, e ngindu za mwana, muna kalendi lundilanga o mambu, konso mambu mamfunu mana ke voveso. Nanga mvovele e fika. Muna vita vunda, yateza o vutula o mvovo kwa Nengwa Masamba, bosi nkwiza sasila e ngwala. Vo wantu bena kutulandanga ke bena diaka ye yuvu, e yuvu yawonso mfunu ina, e kuma oyeto mpe ke tuzeye mawonso, vo lenda mpe kwa nukala vo mona mpe tulu mvila kena. Ntondele. Nanga kani Masamba ocupado kena, yenda kuna yavovela e ngwala. E ngwala. Ok. Vutukidi kwame kala. Tutondele kikilu muna toma kutusasila e nsasa ya fika. Wau kina vo oyantikidi kwaku kala mpe se uvovela e ngwala, i kiuvu mpe yadi kuyuvula vo wakadi ovovela e fika, wau ngwala, wazaya mpe ngwala keti nki. Wau kina vo oyantikidi kwaku o mvovo, ivutulwidi o mvovo kadi watusasila diaka e ngwala, i kidi soke. Ok, ntondele. E ngwala, e mfunu a ngwala tala e mbakisilu za muntu. Weyi ondio muntu kebakisilanga o mambu. E kuma muntu kono zaidi, o nano bakisa e mbakisilu zandi, i vava mpe nulendi kumvana nkia responsabilidade kuleta kumvana. E kuma e mbakisilu za mambu za muntu muna ntu wa muntu, mfunu zikala. Mbakisilu. E ngwala, mfunu a ngwala, muna zaya e mbakisilu za muntu. Kilendi kwiza vova kaka vo muna zaya e mbakisilu za muntu, navova kaka vo zaya e mbakisilu za muntu. Zavo kitomene vova ko. Kansi mfeti vana e tezekeso. Vova mbote kuti ya longo kaka ne mawasala. Mfeti vana e tezekeso. Nze muntu wa nkongo, nuni 10 zina muna nti. O nkongo onongene masasi, obudidi masasi, nuni imosi ifwidi. Avo bavene kiuvu, nuni zikwa zisidi muna nti? O wantu ankaka bekuvovesa vo 9 kaka, 7, 8. Ya, nana ya nuni zisidi, kansi o muntu una ye mbakisilu ke kuvovesa vo muna nti ke musididi lekwa ko. E kuma, wau vo nkongo nuni mosi kavondele, zazina nuni zawonso bawidi e zu ya ki taya. Ndiona muntu una mbakisilu, i mvutu zozo ke kuvana. Donc ngwala zayingi zina ambuta zeto bavulanga. Yeto mama na mama, zindulanga, bakalanga, bakani sunu makala, mama na mama, nazibakisa, mbakisilu za muntu. Omonanga mpe, kalasi tukwendanga mpe. Kani otomene longoka kansi, wau olwaka muna ntangwa ya prova, vo kuna e mbakisilu zawonso, e diambu nze una bebalula dio kaka. O mona, o nge wau ya prova kubaka yo ko. I diambu dio nzolele o vovela e ngwala. I ke ngwala mpe kaka, kansi mpovi mpe diaka ambuta zeto bakala zau, balembi batoma kabilanga vo. Mambu mayingi tuvovelanga vo, ambuta zeto ya diadi diambu, o mona muntu bavovese. Kulendi vwanda va su ko, novwanda vana su, sa ndwa uta mwana sini. Mama mambu kesia ko vo ambuta zeto vuna bavuna, ma kansi mena ye lekwa batumanga vo, bavovela wauna, e kuma ambuta bazayanga vo, na raison ya hygiène, ke balendi kwiza kunuvovesa ko vo. Wau vo nkangu a luzitu bakala, ke balendi kwiza kunuvovesa ko vo, vovo sukulento kwanda kuma una vanga gari. Ikende kwa kiambote. Então, wau vo nkangu a luzitu bakala, o mona banuvovese kaka vo. Bavuni ne diambu, e kuma e diadi ne diambu dialendi vangama. Mambu mayingi, lendi mukilenda mukwenda tanga, kwa mana kuna mayingi, kuna nkangu a Kongo, vana kwina yeto awonso, mambu mayingi, kabuliswanga, o mona vo mwana kina kinulendi subila kwingi, mosi ko zavo, yedi. Kansi wau mama mambu ndonga ke twabakisanga mo ko. Twayinda vo ambuta zeto mama, kansi mama mambu i mama mana mavanga, nsiku miedi. E kuma muna nsuni ya Kongo, ke twakalanga ko vo, vo diambu vangi, wele kangama, wele tuba muna kazi. Munasima muna kala vo wau mambu mambi ke mavangama ko. Ambuta wau bayenda vata kuma, e kuma, e diadi ne diambu dina vo ke dia nsoki ko muna nkangu eto dialendi vangama. Donc, yeto tuwilanga o mambu. Alors, kuna nkwiza wa busi mvova, o mambu mawonso mvovele ye fika, ye ngwala mawonso makala mu nkangu a Kongo, na nkangu eto wonso, mambu meto wonso, vanga kaka mambu ma ntama. Tuvova diaka ye kifulu kiki nkwandila e mato. Kansi weki nina nkangu a mvimba, o mambu meno mawonso akaka tubabanza. E ndinga eto mpe tuna yo kutula ndinga ntama. Kuku nkumbu zeto kwandi kutu una mvova ko mono wa bunji ko mwana ame a yakala. Ikumvana nkumbu mwana ame a yakala Matondo. Wantu bevova ayala le nkumbu za ntama. Kansi una ikumvana nkumbu ye Merci, ke mona kwa ko diambu dia ntama. Kansi zabwe, vo mvovele vo matondo, avo mvovele dio muna ndinga ya Kikongo, asi diambu dia ntama, kwa nsamu ya diambu dia ntama. Vo nkumbu ya Zola, una vana mwana nkumbu a Zola, disongele, oh, za ntama. Oh, una vana mwana nkumbu Nzinga, Nkenge, oh, nkumbu za ntama, kansi yeto nkangu a ko, kiantu kingi. Una kala ikale nkumbu, tu kiantu ko, tuvana wan'eto tumonanga vo se nkumbu za mpa. Tubaka e tezo keso kia Moses. Owunu muntu ovene mwana ne nkumbu ani Moses. Ke bevova kwa ko vo diambu dia ntama. Kansi vo mvene ko mwana nkumbu Nzinga, ovo Zola meto, nkumbu a ntama. Eya ni su ni mpe Moses kakala nkumbu a Moses. Ebe ntama mpe kwa. Disongele vo, nkangu a Kongo, tunavutulanga, tuvutuka kina tuvwidi, e kieto, tuya yeto mosi kaka tufeti vutula kuna ntwala. Ke tufwile, ke vena nne kwa tulendi fwila nsoni ko, yawonso yavanga o lusansu lweto, tufeti yo ngianji tuvwidila twavanganga yo. Mvene kale tezo keso kia fika, ani mindele mpe fika betanga, vo mwana ni kekwenda lekesa, o nge mpe vava no vwende, konso muse yo mudi fulu vano vwende. Lenda mpe kwa kukala vo mwana kukwenda kunlekesa. Vo mpe kumbakila kwa nkanda mindele ko mia muntu kwenda tanga. Nge mosi mpe wele kumbudile fika, to, ne mwana ngo, ne mwana mpakasa, kingandi, kingandi. E kima tubakisa le mu fika: fika, ngindu za mwana kezibulanga, ye longa mwana kazayana ye univers, nature, una longa nkumbu za bulu, nkumbu za nti. Donc, ke tumonanga ko mambu mawonso mana a nkaka zeto bavanga, mambu ma ntama, mambu ma ntama, kiki kala na wo, kansi mana mavangilanga ntama, kiki tufeti tezanga kaka soba e mpila una tukala mu vangila. Una twavangilanga mu mazono, o ya nkaka zeto bavangila. Oyo tuteza o soba. Kansi ke tulendi kala ko, mana ma nkaka zeto se twayambula. Una tuyambula mana ma nkaka zeto, kupini. Ke tusingia kwa nkambu ko. Ntondele, ntezele o vutula e mvovo kwa Nengwa Masa. Ingeta, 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 tutondele, tutomene landa kikilu mambu omene vava kutusasila kwaku, fika ye ngwala. Tutomene bakisa, una mono mbakisidi vo fika disongele vo, e mvovo mina tuvovanga tufite talanga nki ngita vova, we mfete dio vovela mpasi vo diatoma kala dia kingama muna nzila. E ngwala ina vo mbakisilu wau ya muntu ndiona ogwa o mambu mana ngeye ovovele. Kadi o ngeye vo kutomene vova kiambote ko, o muntu mpe ndiona ogwa ke toma gwila kiambote ko. E ntezekelo ovene vovana vo: ya dia mbala, wadia mpe yo mwana. Yandi owidi vo kadia e mbala, yo mwana wau kakalanga se kisini, kadia mpe yo mwana. Yo mwana. Kadia e mbala, kavana mpe o mwana e mbala. Kavana mpe o mwana, yeah. Yandi katomene bakisa ko idina vo. Tutoma kikilu tala e fika zeto. O yeto wau una tufwete vovela mvovo mieto muna Kikongo kia ndonga onso nanga bazeye, muna e mvovo mieto, tutoma talanga, o mvovo wau ngita vova, kwa muntu nani ngita wo vovela, nkia diambu dita kwenda vanga. E ngwala, ete bakisanga mpe vo, e diambu diadi ngita vova, muntu kingandi mpe, konso muntu una e mpila ani kebakilanga o mambu, kevisilanga o mambu, kemwenanga o mambu. Wau una mono mbakisidi, nanga nkangu awonsono mpe batomene bakisa idina vo. Tuna kaka vava mu landila kaka e ntangu eto, ntangu kadi ita timuka kadi. Se tu, tuna kaka vava mpasi vo. Ingeta, ingeta, tata, keti tata, keti mama, ilanga, ngoya, kavovele Kikongo, zola ke zolanga kio, i dina vo tuna kaka vava. Ki ta toma yo mona ko e nkumbu. Ki ta toma mona ko masono vava. I dina tuna kaka vava, kunima a ntangu eto, kansi tuna kaka mpasi vo muna songesa e salu kieto tuta vanga, e salu, kiambote kiaku, kiambote ngwa nkazi Gonçalves Michel, kiambote kiaku. I dina vo, tuna kaka vava, o kunima ntangu eto, i dina vo, e mvovo mieto kikilu mikalanga bonso nkele, kuna kwa muntu, o kwau. Mbakisilu, ke tubakisilanga mpila mosi ko, konso muntu una ye mpila andi kebakisilanga. Ntangu zankaka mono mvovele vo mpavala, kansi muntu ankaka, ngi kabakisi vo yani kavovele 10, kansi mono mvovele mpila yayina ko, yani wauna kabakisi. Dina vo, tutoma keba kikilu ye mvovo zeto, muna mwawonso no tudiatila. Tuna kaka vava, kadi ndonga mpe ya wantu ita kutulanda, ovo esinga kuta kutulanda, ka batomene, ovo bankaka vo bosi beta kota, ka batomene baka kikilu kuna ngianti kikilu ko. Wau, e mfika zozo, vo tuvutukidi kikilu muna kolo, ka mu wau ko kansi muna kolo, vo tuvutukidi fioti o kunima, mfika kiokio vo, mfika, kadi mayingi, vo tuvovele mfika, mfika okoko, nanga dimosi kaka, kansi vo tutudidi wauna mayingi nanga mfika, tuvute o bokelela kuna muna ntama, momo savu yoyo vo fika, ya. Ya. Mono aku mazunga yatuka, fika bevovelanga. Fika, saku, akaka bavanga histoire annoncée, yau yo. Akaka conte africain, yau, yau. Ya. I wau wowo, kuna ntama wawo yayina. E fika vo mbuta vo uta kuvovesa. E fika yo kikilu, e salu kikilu kia mpwena yavanganga muna zingu kia ngudi zeto. Oyu wau una uvo ye mwa se meto. Kadi muna kolo, te ovova vo, mbuta zayingi ka zatoma vananga malongi ko vo wizidi oyantikidi o kuvana e longi mbala mosi vo, o mwana, omwene wowo, toma diata kiambote, toma kwendela, kansi yau mu savu kikilu batoma kutulongelanga ye ingana. Ya. Wau ye ingana. Omona kaka muntu, e mwana ame, e kingana kiata bambuta vo, longa mwana okwenda ku makinu, longi mwana otuka ku makinu. I longi dia mvimba diadina wa. Ngeye bangumuna kwa. I dina vo, wau, muna kolo, e fika yatoma vanganga e salu kia mpwena muna zingu kia ngudi zeto ye mwa se meto, bosi mvutu kwa mu nsungi eto yayi. Ya. E fika, nanga yavova vo, vo tutomene tala mpe vo, nanga ke twamona ko vo mbuta za makento, vo mbuta ya makala bavwende, fika beta. Nanga e fika yakalanga kaka vo mbuta bavwende, wana kete bena vo. Bayantika tela o wana kete e fika. Ovo nkaka, ntekulu andi wizi, una kuntela e fika. Tumonanga mindele bekalanga vo, wana kete mpe kaka, e mpimpa kenda leka wele tangila. Kansi muna livre zazi na bekwenda tangila wana o fika zikalanga. Disongele vo, e fika muna zubula e ngindu za wana kete. Na bavanganga e contato ye nza. Kansi wau bekala ko, o maka mamu mpe ngindu zau kina vo zazibuka kala, balongo, ba wabikala, wakwenda yoku wakala, nakala. Kansi wau wadi kala mu fika, vo nkaka andi fika kantela, vo diandi kuna nzo, vo kani kwa livre kuntangilanga antes kenda le. Ikala kuntangila vo leya, ovo ne nkosi yo mpakasa. Wau ke kwenda kuna kala, sinte ke kala, dwawe ntuma mpakasa, no, no, awa ya wana, o, kini mpakasa yandi. I wauna, kingana lekwa kiankaka, kingana lekwa kia muntu. Mbakisilu yosa yandi ovoveswa kuna kingana. E ingana yawonso, ambuta zeto kibate kala, proverbe. No mamawonso monanga mindele, bina ma, ambuta zeto mpe bakala mau kwa. Ke yeto muna lusansu, muna nkamba Kongo, ke tuna kweto diambu tulenda vovela ko diambu diampa. Kansi diambu kaka yeto tulenda soba. Diambu monanga vo mambu ma yeto musi, mana tuyantika na mukono. Te mambu ma ntama, te mambu ma ntama, kansi kuti vanga imole kwa soba, muntu avangila mpila nkaka. I diau dio nenda vova. Kansi diambu nkwiza kudikila muna fika kaka. Vo fika, vo mwana kete wakala, vo fika wabudilwanga. Kansi diadi ne diambu wakwenda kuwa, ote kuwana ne diambu, kina mosi ko. Kuzaya maka mambu ya siki ya bakisa, diadi diambu, kile panga mako. Diadi diambu impossible, ya, ya. Kansi muna fika yingi na vo ya salo muntu mia wuntu, mia ntu mia wuntu wa bikinta na vo kamana. Diadi la diambu, kizolele lweka ntima mia wantu ko, kansi kwazuna kaka nkwazuna. E ndonga nanga kebe gianga lela duku, kansi muna ngindu lwiso wantu. Feti kwiza, kizeye ko nanga ndonga basi. Mose kwa di Moses. Moses, yani baba ayuda, ya. Ya teza vunde kuma bokela, na bokela. Alo? Alo, alo, kiambote kieno, Mama Maria. Kiambote kiaku, kiambote mbuta Gonçalves. Wewa u, kale wa mulanda twina malongi meto, ye mpovelo zeno za ndinga Kikongo, tu kiese kiayingi ngina kiau, wau, kiuvu kimosi ngina kiau. Kale wau, nzolele ya zaya, nga vo e momo luta kutusasila wau, nga vo mafwanana kwani ye nona, ye lusavu, e kuna vo e fika ye ngwala, ngani vo yadi mosi kwani ye nona, ye lusavu. E kia ye kiuvu ngina kiau. Tutondele mbuta Gonçalves, o mbuta. Kadi wau mono, uyakelenge mwana fioti, ntangu zakaka utuna twavwanda vana kibanga, e mbuta zatu, atelenge kwa we nona, ye tate kwa le lusavu, mwene. Kwa undo lia zatu kadi, mafwa, ili adi mosi wani, e mama londo. Tondele. Ingeta, tutondele mbuta Gonçalves. Ntama ingi, vo lenda vutula e kiuvu kia mbuta Gonçalves. Ya, mbuta Gonçalves, i kiau kiokio. I kiau kiokio, konso fulu kaka neti, nese e nona mvene, e teze keso ya moni mambu a muninga, e fika ovo savu kiau kimosi, kansi konso zunga kia Kongo kaka nkumbu bavana. Kansi vo tomene tala yawonso, mpila mosi kwandi kaka. Kansi malongi tufeti vana, na kudikila mbuta Gonçalves, e mvutu zayingi. Yeto awonso, tufeti vana, nanga muvelekela o mundele, okwa ku Mputu, ko seke kle o mwan'ani, bekuntangila livro. Kansi e sa ne livro bekuntangilanga, fika kwandi kalanga, mpe fwanana kwandi fika ankaka yeto batela. I songele vo, e sa ne livro, teka mazi, teka manga, nzimbu zikote sange. I songele vo, o mwana ntolongele, yeto tulenda ko tovanga vo, muna se muna kole se ndinga eto. O wana bena longokanga e ya ilumbu, lenda mpe kwa ukala vo fika zeye. Oya kidi kasoneka mpe fika, ya ne fika kankaka zeto, konso fika yawonso zeye. Lenda kala vo mpe soneka e livro aku, fika kia kina. Kote tuyansi diombe kia teka mai teka ma, mfunu ivanga, una longo wana. O nge mpe, una baka nzimbu. Ka ke fika yanga, yani fika, yo numonanga e nkunga mayingi, ngimbi bayingi, nkunga yayo bange, nkunga mbote mbote kuyimbilanga. Fika kwani kia kina, nese ngavana kuteze kia kankaka, dia kia kina. Nese nkunga mosi wayimbila artista mosi Congolais kuna Congo. Mansanga, mansanga, mansanga. E kia kina mpe fika kwani. Fika kwani mansanga nge, mansanga nge, mwana mama. Papa nika wiza kondwe. Fika kwani baza mwana mbe yani tobangidi yo nkunga, ya yidiki. Donc, ya ne leba wonso mfunu wina, wantu banenda kwa oke antu kasoneka, ya longwa nga kwa atu, nanzo teka kwa mwana mwana, ya longwa nge, Yolande kuma kuse kwenda ku nleke sa pe kuntangi pe fika. Kasi bi muhe andi kuntangila pe fika yeto ya lusa. Kikongo ya ndinga Kikongo. Ntondele ya ina no komaza. Ina na vo dian dian kada. Ingeta, tutondele kikilu, tuta toma kwenda ye moko kieto, moko kiambote, mpasi vo twazayanga e nsasa ya mambu. I dina vo o unu kiaki omono mpe ndongokele vo fika ye ngwala, vo i wau una kututenda mvovela vo i bena bantu babole. Mono ngita vova yo muntu ndiona okungwa. I dina vo ndongokele, nkangu awonsono mpe uta kutulanda, ngina ye vuvu vo batomene bakisa, balongokele mpe. Mpasi vo twakudikilanga kaka e ngangu, vana vena ka, muna ngangu zazina tuna zau, kadi lumbu kiawonsono kiavanga Nzambi leka sikama, longoka tulongokanga. Muntu ozayidi mawonsono, kena ko vava nsi a ntangwa, kani kutu o nlongi kuna sikola, wake longanga, yani uta kutulonga, o yeto mpe diaka, uta kutulonga, Ulaya ina bidiatilanga, i dina vo yeto mpe diaka, o vava Nsanda, i wau una bidiatilanga, mono wankwizanga vo, i mwanya nsangu, longoka longokanga, longa mpe longanga, i wau una tufete diatila muna ndinga eto ya Kikongo. Tuta vovela fika ye ngwala za Kikongo. Fika ye ngwala za Kikongo tuta vovela. Bakantike o muntu uta kumbokela. Alo? Alo, mavimpi maku nsanga Maria Masamba, mavimpi mpe diaka kuna kwa nkazi Mayingi. Ingeta, tutondele, mavimpi maku kwa nkazi Ndwandele da Silva. Ingeta, mono kina kwame kiuvu muna kiuvula ko kansi, leba kankudikila muna moko kiokio. Na kiau, kina kikilu kia mfunu mfunu, kiazala kikilu mambu muna mamfunu, lumbu yawonso tubakanga diaka e malongi. Yo longoka diaka e mvovo mina miankaka miatulutanga e kolo. Diambu e kolo kiayingi mpe mono yakatwala kuna Ngola kansi unu kiakinanga olanda e moko kiono. Okansi Nsanda kikilu yangalala ngina muna kisongele ko e mvovo wa fika yo ye ngwala. Ye ngwala. E diambu nkudikila e diau diadi. E nkaka zeto, ke bakota kwau sikola ko kansi, e ngangu zazina bakala zau muna tandu kiakina. Nanga kutu ndonga a tandu kiaki ke bena ye ngangu zazina. Kadi muna muntu, o muntu awonso kafeti kalanga ye ntona, ye mvisilu. Kansi unu kiaki, tulenda mona mpe mu tandu kiaki, o muntu otangidi e sikola ina ya mpwena mpwena, kansi kena kikilu ye mvisilu zazina za kimuntu. I dina vo, o unu kiaki ngiangalele diaka muna kuwa e mvovo miomio mina ko ngwala yo visa, kadi muna saku twatelwanga muna kolo kwa nkaka zeto. O unu kiaki tulenda mona kuvo muna lumbu yawonso tuzinganga e mama nkaka muna uta zinga, muna zinga kikilu omwene kuvo. E diambu diadinanga yavoveselwanga muna saku dialudi kikilu, kansi mu saku wandi diaka yo visa mpe diaka. O unu kiaki, e zingu kina kia o muntu, vova kayingi tuvovanga, tulenda kala ye nsangu ina ya wa nkwa aku wake vova. Diambu o muntu otudidi ku lukutu, tulenda kala ye nsangu ya bangula e diambu yo visa, mpasi wabaka mpe, kubaka mikutu diambu kavovanga muna kolo kuvo, e mwana, mfeti kalanga ye ngangu zina za analyse, comparaison. Nakavilanga muna mputu wani, comparaison. Mfeti vanga comparaison mpasi wakala ye visa. Kansi unu kiaki, tumonanga kuvo ndonga bita tanga e sikola kansi ye visa bita na, buku dina vo ntondele kikilu muna malongi, ye moko kiokio kita toma luta kikilu. Ntondele kwa mkizwa mu kiuvula kiuvu, kansi muna kudikila ke mwana diambu. Kansi ke, o mwana Mayingi o nge mpe zikizeko ke twasonela kala e nkanda, e miomio mina kuvo muna ngwala ye mavisa mpasi mpe tenda kanyi. Ingeta, tutondele kikilu muna kudikila e ngindu miaku, i wowo kikilu tuzolanga, ke tuvava kaka ko wantu beza yuvulanga e yuvu, i wau una, yuvula e kiuvu vo kiuvu una kiau, kansi vo diambu mpe dia kudikila una diau, kumoni wonga ko, kumoni nsoni ko, wiza kudikila, mpasi vo twasadila e kintwadi. I dina vo tuna kaka vava Nsanda, vava tuta mokena mambu matadidi e ntu a diambu utadidi fika ye ngwala za Kikongo. Fika ye ngwala za Kikongo, i ntu a diambu tuta vovela vava. Mbuta Mayingi uta toma kutusasila e nsasa ya fika, ye nsasa ya ngwala. Fika ye ngwala ke diambu dimosi ko. Fika, diambu diankaka, ngwala mpe, diambu diankaka. I dina vo, yeto Akongo kikilu tuvanganga e ngolo muna zaya e mambu meto, kadi i wowo kaka tufete vangilanga mpasi vo twendanga ku ntwala. Lumbu kia onsono, longoka, tulongoka. Wau, Mbuta Mayingi, vo ovovele vo mundele, yani vangila ke vangilanga ukala, vanga ngwala ke tangilanga wa nani, ose baikwenda lenga. Wau, o yeto Akongo, kadi o momo mambu, makalanga muna kolo, makalanga. Wau, nkia diambu kikilu diavanga kizeye ko keti, muna kikilu ye ngindu mia kiuvu kiaki, ngita vanga, vo lenda kutuvutula vo. Nkia diambu kikilu diavanga, diatoma fukisa kikilu mambu mayingi ma yeto Akongo? Kadi muna kolo, e fika yakalanga. Wau keti nkia mambu kikilu mavanga vo mafukise mambu mo? Kizeye ko kina vo mono kina kuna vata ko, kizeye ko keti kuna mavata, vanga mame vanga manga, mafuka mpe diaka kuna vata, kizeye ko vo lenda kutuvutula, dodokolo, vo lenda kutuvutula, keti nkia kiavanga vo mambu ma yeto Akongo kikilu mendanga kuna fuka, vovo kwa ngeye. Mbuta Ndenda, wantu amindele, wavo ngangu bakala zau, e kuma yau, nzabe kola musunda ya muntu mona. Zingu kiankaka bateza okututadisa, zingu kiakina kibokelwa muna ndinga a français vo fiction. Duke, e zingu kia ziku, baiza togwana kala muna wankaka zeto. Então, muna kubakatula kiakina zingu, kina vo kiakina kipano. Bezi kubatula e zingu kiankaka kibokelwanga vo fiction, ke kina vo muna zaya ke kikalanga. Na kina vo wizi dio kunsi yau, mambu batuvovesa vo, batuteze kutuvilakesa, kansi nokwiza okunsi yau, oyau mosi kutumebe vangilanga. Mambu mankaka baiza vo batulonga, nokwiza yau mosi ke bevangilanga mo ko. I wau na mputuka kuna ankaka zeto, kuliko babo, longwa e ngangu, wanuka, yezako. I diaka diambu diaka nteza kwiza vo, lendo kwiza vova, mpangi ame ya Silva, kusuka diaka vo. Ambuka vovele zina magwa, diambu diambote diaka ndenda kwiza susuka diaka e ngindu za ntangu vo. Lenda kwaku okala yo zayi kwa onso wa nza. Kansi vo kuna yo zayi kwa nge mosi ko, kuzeye lekwa ko, e kuma o zayi kwa mfunu kwa nge mosi kudiantikila. Muna ndinga Falansa bavova: Tu peux avoir toute la connaissance du monde, mais si tu n'as pas la connaissance de soi, tu ne connais rien, parce que la meilleure connaissance commence par soi-même. Donc, i wau, vo nteza vova muna ndinga Mputuki: pode ter todo conhecimento do mundo, mas se não tem conhecimento de si próprio, você não sabe nada, porque o melhor conhecimento começa por si mesmo. I wau, o yeto wa batu twavilakana o zayi kwa yeto mosi, ankaka zeto kwa wau walandanga yau. Watu kwa landa yau. Na muna nga vo neso fika tuna vovelanga. Beto awa mambu nga tukubanga. Mama fika, mama madinga za waya wa moso wana fika bekubatela. Kumwa na mundele fukse kwenda loko se ovo mundika kwenda kumtanga muna livre. Wala ze livre za wose. Wa munu waenda lutala, wantala. Ile kazi na livre tu ila tanganga wana mwana kutolega. Kan fika kwa. Oye, tu fika muna fika. Fika yeto. Nyaba, ili zero, yeto tuwa, tusoba mpe, yeto tuvanga mpe yeto livre. E kuma baba na watu na vo wau, fana tuvidisilanga, muna o yeto wakuna kukwiziwa, ale bosi tukale livre, wazina vo, na sala zikala e fika ya Mputuki, ovo e fika ya français, ale tukala nomo wana. Ale, wave fika ya yeno mosi ya wankaka yeno, kena yo soneka muna livre. Ale, ya kwenda sumba wa fika ya Mputu. Inu kana kwenda longa ndinga za Mputuki, ale ndinga eno mpe ina vila. Wana taki vila, nkumbu zeto zina vila. Kumweto, nkumbu zeto zina vila. E ndinga eto mpe ina vila. E kuma tumonanga kavo ndinga zako, kaka isumi. Nkumbu zeto mpe ina vila. Ankaka zeto bakala ye ngangu, bakala ye mbakisi. Okwa kumputu yeto mona, okwa kumputu, kuna Portugal, o João, oku França, Jean. Kansi wakwenda kuna Inglaterra, John. Kansi nkumbu yau mosi kaka. Kansi ankaka zeto mpe ani nkumbu bakala na. Owe mputu tulozi kwa bani, o João, wale ankaka zeto bakindi dio se kwau. Bakindi dio muna ndinga. Uno kula vana kuno mwana, o mwana ndumba, neto ndeka, Maria Masaba, o Maria. O mwana Maria. Balu dio muna ndinga. E kuma kwa kumputu mpe, o Maria, na munu Portugal e Maria. Na França e Marie. Na Inglaterra e Mary. Ani ankaka zeto ba ngangu baluka. Oh, ya o Maria biko bangwe Maria. Uno kunza kutu vo, kwa kumputu, uno kala vo Pedro na Portugal. Na França e Pierre. Na Inglaterra e Peter. Ati tambe Peter. Ankaka zeto vwa kuba na tina nkumbu Pedro, alo ya babalu dio Pedro. Kansi yeto a unu, mbakisi ku za wantu zavila. Vo muntu kubokelwanga Pedro, no kumbokela Pedro, alo mona wa kweme. Kansi ka, ise tibokelanga mu ndinga, sida. Malo, malo mingi. Kikongo nga bai, buidi vo. Vilakesa ki, vilakesa. Vilakesa. Vilakesa, faire oublier, fazer esquecer. Vilakesa. Vilakesa. Yeah. Ngwala nki? Ngwala mbe tusasidi kalo vava, kansi vutukila diaka ngwala nki? Ngwala, en français, neti, muna ndinga, tu vas, na ki ni expression yau, na bavovela, kansi ivanga manga muna. Zimba vanga, nese, ndenda kwiza vo, ivovese vo. Ankaka zeto muna tala mbakisi za muntu muna ideia, una ideia. Bavovese vo, ina ideia to mu nzila, bena kunsonga ngi ko, kuma, ekia kitandu, kito kala makalu ko. Alonge bafiti zaya, no muntu wazaya vo, nki kena vovela. Bundu ya lolo. E kuma bundu ya lolo. Muna ande muntu wa yire, muna ne nsu, kansi na nsu ya muntu wa mese. Vewe idiole, ivangidi accident. E kimosi kitukidi kuna yanda, e kimosi kitukidi kuna ntandu. Ivangidi accident. Nkia vewe kikala o motor ya lumwanga? Omwe wavo kukomene kindu la kuvo bakaka. Ekiakina vewe kitukidi kuna yanda, kwa kikwa kikala o motor wa. Ya mwanga no motor. Kansi muntu na ngangu kafikisa yavo. E intention wina vo. Oyandi vewe motor andi kunima ukala. Wani kiuvu ba, kiuvu idi vo. Nkia vewe kimwanga no motor? Yani kansi yavo. Kana mwe vo motor a vewe ya na kikala kuntwala. Nese kiakina ngwala mpovele vo: O nkongo olongele nuni 10 zina muna nti, o nkongo olongele nuni, nuni mosi ifwidi, nuni zikwa zisidi muna nti? Una kivova vo, nuni zikwa zisidi e zingu, e mvutu kuvana vo, nana dia nuni. Kansi una kivova vo, nuni zikwa zisidi muna nti, nge wa ufiti kala e mbakisilu za zaya vo o nkongo, nkele kasikidi, e nuni mosi bakidi e mpunza o masasi. Disongele vo eza ke na nuni za, na taya betaya muna nti ke, bitala lekwa, kwa muna kwa kiriza, mpava la muna nti ke, musikidi lekwa. Mizaya e lekwa, ambuta zeto bakala yau, muna ngwala. Ntondele. Ingeta nanga, tomene bakisa. Mama Nkenge, Mama Maria Nkenge, kiambote kiaku, imwene. Ingeta, tutondele kikilu. Idina vo tuna vava e ntangu eto kikilu ilweke kwani ku mfokolelo, se tukwenda fokolanga kweto, kadi wola imosi tukalanga yau muna mokena mambu ma ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, unu kikilu ntomene longoka, kana na vo ko, ntangwa ka yayingi ko, kansi muna ntangwa yo imosi, ndongokele kikilu diambu dimosi vo mamole makotele muna ntu mpasi vo, mbazi mpe muntu vo, ngyuvu idi vo, vo ngele wana diaka fulu beta vovela, o mvovo wau. Fika ye ngwala, ovava na kikilu, nzeka kala vo, fika ena, ngwala mpe ena, kavanga, ka idina vo tuna kaka vava, kizeye ko mbuta Mayingi, vo diambu dia nsuka una diau. Mpasi vo twenda kweto ku mfokolelo, olenda kudikila, mpasi vo twenda fokola kweto e moko kieto, mvovo kwa nge wi. Ya, o mono mvovele, o mono fika mvovele, kansi e Kikongo ya mu unu lumbu ke tuna e Kikongo kia standard. Mono fika mvovele, o fulu kia nkaka muna nsaku, nese una kalango yeto, maza tuvovanga kansi no kwenda kuna Alari, ovo mono yau, e lekwa kia kumosi kansi yau langu, tuvovela. Donc, konso nanga mono mvangidi zame ngolo mu bakisa vo nki e fika ditongele, ovovela muna français conte, conte africain, tatangila na kalasi, akaka nduva histoire annoncée, e fika yaina. Donc, o mbuta Gonçalves kutu mpe vene kiuvu kiambote, i tekno kiuvu yuvwidi, i kiau kido, ile kwa kimosi. E kuma e Kikongo ke tuna kala mu lumbu ke tuna e Kikongo kia standard. Kuna kikwiziwa kizeye ko. Yeto ngolo kaka tuna vanga kia nwanina o lupanzu lwa Kongo ye ndinga a Kongo. Ntondele, Nengwa Masamba. Ingeta, tutondele kikilu, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto. Vo lenda vana e mbote kwa wantu batulende, mpasi vo twafokola kweto, twavana yoyo kwa wantu beta kutulanda. Vana e mbote kwa nkangu awonso, kwa Mayingi. Ya, mbote kwa nkangu awonso yeno kutulandanga. Konso muntu mpe vo diambu una diau mpe kizeye ko, kivova va fulu kia mbuta Mpanzu ko, kansi ndonga tuna nkangu a Kongo, lenda kwa kula vova. Mvene mbote kwa mpangi ame Kiambu kia Bakontoto kuna Bretagne, kuna France. Mvene mpe mbote kwa Nengwa Nkenge kuna Switzerland. Yo wantu nkaka nkumbu, ndonga nze kilendi tanga wantu awonso, tatu tanga Kongo yeno awonso. Ayana bekutulandanga, tunuvene mbote. Ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Lumingu lwambote mpe kwa ngeye mama Maria Nkenge, Tata Nzambi kakala yaku. Idina vo, tulweke kweto kikilu o ku mfokolelo, mono mpe mvutudi kikilu funda dia matondo. Kwa ngeye diaka mbuta Mayingi, otambulule kwiza vava, kwiza mokena yo mono nsanga aku mu lokole kiaki mu lumbu kia unu, muna tuta fokola ngonde yayi. Idina vo, vene kikilu kiambote kiaku ye kanda diaku, mvutudi kikilu funda dia matondo. Mvutudi mpe funda dia matondo kwa tata Mpanzu, no kuyimo diatisanga e salu diaki. Ye mvutula mpe o matondo kwa ndonga onso no ikutulandanga, ikayananga e salu tuvanganga. Ni kwiza tula o nlembo beta songesa vo tuta yangalala e salu kieto. Lukayananga, lutulandanga muna YouTube, tuna mwamu na Kikongo Talk Show, mwamu Facebook, tuna mwamu, e maloki ma Kikongo, lulandanga, lusonamanga mpasi vo twenda, twenda o kuntwala muna salu kieto. Idina vo, vo Mfumu Nzambi okutuvana diaka o luve, okutuvana diaka o luve, bosi tukwiza diaka muna lumingu tutakwiza, tutakokela diaka mama mankaka. Dina vo, lukalanga kaka e kintwadi yo yeto, lusadila e kintwadi yo yeto, tukala mika mia mbwa twalekela ku kimosi, tusikamina ku kimosi, tusimbana muna moko mpasi vo twadiatila e kintwadi. Dina vo, lumingu lwa mbote kwa yeno onsono, nkokela mbote, fuku wa mbote kwa yeno onsono, vo nsiuka mbote, vo mu nsiuka okututala. Ngiluvene kaka vo, Mfumu Nzambi kakala yeno ye makanda meno, mono mpe kwaku, Mfumu Nzambi kakala yame ye kanda diame dia onsono, idina vo, tuna kintwadi, yoyo, itumasala. Yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Ezibudi matu, uwidi. Dikonzo dieno.